Óoxtúul xwáayo'ob. Juntéenake' yanchaj óoxtúul xch'úupalalo'ob chéen bey u máano'ob ich le kaajo'. Juntúule' ts'o'ok u beel ka bin kajtal tu yotoch u yíicham, ka ok áak'abile' chilajo'ob wenel. Ka sáaschaje' le atantsilo' bin maan ka tu yilaj u láak'o'ob. Ts'o'ok u chan tsikbalo'obe' ka tu ya'alajo'ob beya': Bey túuno' chúumuk áak'ab kéen jóok'ko'on ja'asaj óol. Ts'o'ok u maano'obe' ka bino'ob tu yotocho'ob. Le ka tu chukaj chúumuk áak'abe' le atantsile' ma' weenki'. Ka tu yu'ubaj bey u taal u xíimbal chiibo'obe'. Lelo'oba' u láak'o'ob, chéen ba'ale' u sutmuba'ob ba'alche'il. Atantsile' líik'ij, tu pots'aj u jo'ol ka tu ts'áaj tu paach joonaj. U yíichame' táan u wenel. Leti'e' bin ja'asaj óol yéetel u láak'o'ob, ka suunaje' tu ka'a ts'áaj u jo'ol ka chilaj wenel yéetel u yíichame'. Leti' tu ka'a k'áatchi'itaj beya': ¿Ba'axten jach síis a wíinkilil? Tumen tene' ma' teech in tep'kinbáajki'. Tu láak' k'iine' bin maan tu ka'atéen ka tu yilaj u láak'o'ob ka tu ch'a'ajo'ob u k'axt'aanil u ka'a jóok'olo'ob ja'asaj óol. Beyo' ka k'uch chúumuk áak'abile' máan ch'a'abil tu ka'atéen. Tu yóoxp'éel k'iine' ka bin maane', u yíichame' jo'op' u tukultik: ¿Ba'axten tin wu'uyaj ke'el o'onyajak? Yaan in beetik bey táan in wenele' uti'al in wilik wa ku líik'il in watan. Chúumuk áak'abe' tu yu'ubaj bey táan u yawat chiibo'ob te' táankabo'. Ma' tu beetaj mixba'ali'. Chéen ka tu yilaj u líik'il u yatan. Tu pots'aj u jo'ol ka tu bisaj tu paach so'oy. Ka bin yéetel u láak'o'ob. Le máake' jak'a'an u yóol, ka tu machaj ta'abe' ka bin tu paach le so'oyo'. Ka tu cho'aj ti' le jo'ole'. Tumen leti'e' u yojel beyo' ma' táan u ka'a ts'áaik u jo'ol le yatano'. Lela' ka suunaje', ka tu yóotaj u ts'áaj u jo'ole' ma' páajchaji'. Ka jo'op' u yawat yéetel u yok'ol. Tu láak' k'iine' táan u bin ich kool le íichamtsile' ka tu yilaj u jo'ol u yatane' u bin tu paach. Chéen ti' lelo' ka tu chukaj ka tu pulaj ich jump'éel ch'e'en. Bey ts'o'oksa'abik juntúul le xwáaya'. Ba'ale' le láak' ka'atúule' ma' ojéela'an tu'ux ts'o'oko'obi'.